Hrona Viachhâh program a vaw saituhpazy, Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Kô thao tawhta Beipa ta maniah chhihtha ta he, kô chhâna lâ liata y pi ta, kô pi kô kha chhôh ta Beipa chhihthana zy za pachâ na ta, keimo pakha siezie zy, eima chhôhkha siezie zy, awnanopa nata râh siezie zy za sai tyh na ta, Abeipa lâ liata khopasana he a lai ngaita. Cha cha tao theipa hnei hra vei sala, he su tawhta Abeipa moh ta, eima khokheina biezy, thapasana biezy heta, a daihti ta liata, Abeipa ta pha a tahpa zy, kô chhâ tlô thlâh ha awpa eima tahpa zy pachâna hneina chôta he tana daihti ei vaw hmâ heihpa a châ. Abeipa ta a nahthlietuhpazy, saituhpazy chô lâ liata a Thlahpa Pathaihpa chata, nahkhao châ leipa ta, palôhru ta, thlahpa ta nahthlie theina sa sala, nâmo liata Thlahpa hmeiseihpa cha vaw pahrâ mawh sy tahpa khokheina ei cha hlâ ei. Korinthi 2-na bo 6, châh 18 liata chata Abeipa ta heta maniah a tah: Nama châta paw châ aw na ta, nâmo chhao ei châta sawchapawpazy nata sawchanôzy nama châ aw, Abeipa ato taotheipa chata a tah. He bie he, eima râh châ heta, eima râh liata chhôhkha, thyutliapa, satlia laihsa, nô nata pawzy châ heta, he bie he ei khopasa ngaita. Nama châta paw châ aw na ta, thlalôh a chhih ta, nâmo chhao keima châta sawchanôzy, sawchapawzy nama châ aw. Sawchanô kô 3-pa hnei na ta, a nô nata paw liata a thlalôhnapazy, a nô nata paw ta, eima sawchanô na ama pachâpazy he za pachâ na ta heta, atahmâ ta Abeipa ta chhôhkha eina pie hawhpa heta, Abeipa nata eima râh he châ thei sala aw tahpazy khopasana keima liata a lai ngaita. Abeipa ta nama châta paw châ aw na ta, ei sawchanô sawchapawpazy nama châ aw, a tahpa he, a thu ngaita. He bie he, a chô lâ liata eima vaw cha khiah cha, keimo cha Khazohpa hropa achhyna o châ tlôpi ta, Khazohpa ta âmo liata y aw na ta, âmo liata ei chareih hra aw. Ama Khazohpa châ aw na ta, âmo chhao ei chyhsazy ama châ aw. Âmo liata y aw na ta, âmo liata ei chareih hra aw. Ama Khazohpa châ aw na ta, âmo chhao ei chyhsazy ama châ aw. Âmo liata y aw na ta, âmo liata pahrâ aw na ta, ama hnohta y aw na ta, a tah. Abeipa pahrâ lâpazy, Abeipa chareih lâpa chyhsapa, Abeipa ta chhihthapa, Abeipa chyhsapa châpa he, eima hrona châpa, Abeipa chhâzaw hmo a chhuahpa chhao cha, vârâh lâta maniah chhi awpa ta, Zisu Krista ta eima châta su a chhuah dâh na su liata pahrâ awpa deita heta Abeipa hmo chhuah nawpa châ vei. A chyhsazy cha he khizaw liata chhao ta maniah pahrâ lâ ta, eima hnohta y ta, eima châta paw châ ta, ano châta saw phapa châ awpa he maniah a kho. Cha hmo cha châ awpa ta, Khazohpa eima hnohta chareih ta, keimo liata y ta, eima Khazohpa hmeiseihpa châ ta, a chyhsazy châ awpa ta, eima paw châ ta, a sawchanô sawchapawzy châ awpa ta, Abeipa heta tao awpa deikua cha maniah a chho. He he eima pachâ kho awpa cha a châ. Khâpa ma maniah a tah, Korinthi 2-na bo 6, châh 14 tawhta heta eima za reih tua: Ngiapâ leipazy nata apazao khah u. He liata vaw reih heih. Khazohpa eima paw châ ta, a sawchanô sawchapawzy châ ta, keimo liata y ta, keimo liata chareih ta, a chyhsazy châ awpa ta cha Khazohpa ta maniah a hnawpa cha, ngiapâ leipazy nata apahlao khah u, maniah tah. Za reih via tua, siana nata moleina ta khâpa hleina ma hnei? A châ vei khiahtala zohna nata khaihna ta khâpa kaona ma hnei? Ahripa nata Krista chata khâpa aryhna ma hnei? Châ vei khiahtala ngiapâ leipa nata ngiapâtuhpa chata khâpa takhapa ma hnei? Châ vei khiahtala ngiapâ leipa nata ngiapâtuhpa chata khâpa takhapa ma hnei? No, Khazohpa nata thlahpazy nata Khazohpa achhyna chôta khâpa ryhna ma hnei? Hleisari na la, chavâta ama hry tawhta vaw pua u la, anano ta y teh u, Abeipa ta tah, hmo pathaih leipa rai hria khuh vy. Chatanachata cha ly aw ei na ta, a tah no. Abeipa ta condition maniah piepa cha, a chyhsazy châ ta, eima hnohta charei ta, eima hnohta maniah pahrâlâh ta, eima chata paw châ ta, sawchapaw sawchanôzy châ awpa ta, Abeipa ta maniah hnawzy cha, ngiapâ leipazy nata pahlao lei awpa. Khizaw tawhta pua ta, anano ta Khazohpa chata panano awpa maniah a tah. He he, eima râh chata, ngiapâtuhpa a tahpazy pi chata za peimawh ngaitapa cha cha. He atanoh, eima râh he sai tyh na ta, ei palôh hri tawhta ei hmô pha vâta, eima râh zy ta ta kaw sai na ta ei palôh liata hmo y tyhpa cha, ngiapâtuhpa, nominal Christian ama tah tyhpa, ngiapâtuh moh phaoh ta cha, a châ pi ta, na la liata reih ha na ta, khizaw ta ngiapâtuh a tahpa nata, Biehrai ta ngiapâtuh tahpa he, Krizyhpa a tahpa he a vaw lyu tlô leipa ta, ngiapâtuh moh phaoh ta Krizyhpa châ awpa ta cha, pipathina vâ, Khazohpa ta chareilâhpa, Khazohpa ta pahrâlâhpa, Khazohpa chyhsazy kha, ngiapâtuhpa, Biehrai ta a tahpa cha, Krizyhpa a tahpa cha ama châ. Cha liata chata, eima râh liata heta, population base ta za chupa châ ei sila, ngiapâtuh population, Krizyhpa population hmeiseihpa Biehrai tawhta za chu châ ei sila, hluh thei pi tahpazy za pachâ teh. Khazia maw, Mara rai cha theilâpa tawhta eima thliah awpa cha, khazia ma atanoh he eima râh liata he tlupa heta, moleina ta kha atalai? Atanoh za pachâ tua ei sila, chhôhkha pakhyna a pahrâ thei khao leipa, chhôhkha pakhyna a pahrâ ngâ khao leipa, nô nah paw chhôhkha khazie ma y pi? He nathlietuhpa nôpawzy ta eima za mopasia awpa khoh ngaita. Atanoh he pipathi leipa sahma a doh ta a pari pangâ ngâ, a pari pangâpa ta, moleina sei liata tâh ngâpazy buakhei pi ta eima daihti hmâ ngâpa he, pei vei, deikua he lâ ta pachâ peimawh vei, ei palôh liata pa via viapa cha, pipathi a tahpa, ngiapâtuh tahpa, Krizyhpa na ei châ a tahpazy pi heta, Khazohpa hawhta, Khazohpa ta maniah a pahrâlâh ma, Khazohpa ta keimo liata charei ma, Khazohpa ta ei sawchapaw sawchanô maniah a tah ma tahpa he eima pachâ awpa peimawh. Cha cha, atanoh, eima pa via kawpa, pari pangâpa eima saw eima y tahpa, eima nô nah pawzy, Krista lâ chhihtha awpa ta a peimawhpa cha, ngiapâtuh pipathipa chakaona rai, ngiachhie chakaona rai, hriat liata tahpa a hneipazy, chhihtuhpazy, chakaotuhpazy pi, pipathipazy, nô nah paw a tahpazy pi he eima peimawh ngaita. He na he kei cha target awpa he tlô, ei palôh liata a lai kaw teh. He lâ pipathi leipa, moleina sei liata tâhpa, pari pangâpazy pachhana rai hria khuh aw pi tahnapa châ leipa ta, pachhana rai hria awpa ta maohphaona a chaba ta pahnopazy heta, Khazohpa nata eima kaonapa, Khazohpa nata eima zaonapa, he liata Biehrai liata, ngiapâ leipazy nata pazao khuh tahpazy, eima zyh padao ma, eima zyh pasu ma, ama hry tawhta vaw pua u la, anano ta y teh u, hmo pathaih leipa rai hria khuh, chata ei cha ly aw, Abeipa ta a tahpazy he keimo liata a châna hawhta rai a hria ma, a châna hawhta Biehrai bie ta maniah a hnaw hawhta eima hro ma tahpa he tlô, eima za pachâ, eima mopasia nawpa peimawh. Cha hra cha, ei thyutlia lâpazy hnoh chôta ei reih kha, thyutlia hluhpi cha, o chhôh liata nô nah pawzy ta, chhôhkha pakhynazy hnei teh ei ta, dâh hawhta riet liata hnei vâ ano ta no, eima nô nah paw chhôhkha pakhyna hmâ tyh vâta, thlahchhâna pasi tlâ maw, a sermon pa pasi tu tlâ maw tahpazy eima chi, Khazoh bie pasi pi nathlie awpazy, thlahchhâ a pasi pi a aw awpazy eima chi cha maw. Chahawhpa a chipa thyutliapa chata, Khazohpa ta ei sawchanô, ei sawchapaw maniah a tah thei aw ma, Krizyhpa ei tah ngâ aw ma, ngiapâtuhpa moh ei phaohpa khata, keimo liata khâpa eizy hnei aw ma tahpazy thyutliazy eima pachâ awpa peimawh, no. Chavâta chata, eima nô nah paw ta, thlahchhâ bâ suh, chhôhkha pakhyna hnei suh ama tahpa liata, za la chôta thlahchhâ ma, chôta bie reih ma y, tahpa ta nô nah paw chhôhkha pakhyna hmâ tyh awpazy bie sâkha vaw chhi leipa, thyutliazy eima châ ma? Chahawhpa thyutliapa chata, Krizyhpa moh ei phaoh ngâ ma, ei pipathi ma, mo hropa Khazohpa lâ chhihtha awpa ta ei tlâh ma, eima mopasia awpa za peimawh ngaita. Chavâta chata, he liata khata, ama hry tawhta vaw pua u la tahpa no, ngiapâ leipazy nata pazao khuh la maniah tahna cha, ananopa ta panano ngâ la maniah a tahpa cha no, atanoh, thyutliapa hluhpi, he vaw nathlietuhpazy nata ei vaw reih kha vâ la, eima palôhru liata khâ ma eima pachâ? Ahyzy tawhta ma pananoh ngâ awpa maniah Khazohpa ta maniah a tah? Khizaw nata viasa khao la maniah tah ta. Khizaw cha khâ maw? Khizaw cha no, pi pathi leipa, ngiapâ leipazy he liata a di. Atanoh ei viasa pakhu khopazy kha no. Ei viasa palôh pachhi awpa chi vâta, ama tawhta pananoh ngâ khao leipa, ama pahâkheipa Khazohpa nata a ryh leipa hmozy pahâkheipazy, ano ta no. Eima bilâ hawh rei khopazy, eima nah khao tawhta eima thei khopazy liata heta Khazohpa rônah ma? Ei palôhru liata hiahrinapa la ei ko u ta, love song zy nahthliepa he a pei ma, pei vei ma tahpazy. Khazohpa ngiapânapa, Khazohpa nata azaona hmeiseih a hneituhpazy la no. Love song he pha ma pha ma nahthlie he, pha ma pha lei ma liata bua khao vei ei. Love song he nahthlie pha bo a pei bo vei no. A he la pei bo vei. Eima ta chô la, Khazohpa nata eima zaona pakhô a ei pa ta ma, hmeiseih ma vei ma hrapazy, Khazohpa lâ chhihtha awpa ta, eima kyh pachâpazy Khazohpa hnohta chhihtha awpa ta, keimo liata Khazohpa hmotaotheina. Khazohpa ta, a hnohta pahrâ aw na ta, ei chyhsazy châ aw ta, a hnoh liata charei aw na ta, ei sawchapawpa, ei sawchanôzy a châ aw, a tahpa. Khazohpa hmotaotheina a hluhkhei aw ta, keimo liata hmotaotheina eima ta thei ma vei. Cha sa ta no thei tliapazy, Khazohpa chakaotuhpazy ta eima pahlaopa châ tahpa hno. Ngiapâ leipazy ta a pahao khao la vei, ngiapâ leipazy hmotao hawhpa ta tao thei lanapazy liata nata khizaw tawhta pananoh ngâ leipa ta, Khazohpa nata pahlao pahlinapa hro he eima râh liata heta Khazohpa hmotaotheinapa, Khazohpa bie a châna hawhta keimo liata hia thei leinapa thabypa a za châpa tahpa pahno teh. Cha cha eima mo pasia nawpa a za peimawh ngaita. Sawchapawpa nata sawchanô, sawzy ta nôpaw rei ama ngia leinapa, nôpaw hluhpi ta sawzy vâta ama rôhnapa râh châta eima râh zy za hmô tyh na ta. Cha cha khâpa maw a châ? Siana nata moleina pahlao pahlina chôta chakaonapazy, siana nata moleina pahlao pahlina chôta Krizyhpa moh phaohnapazy, khizaw tawhta pananoh ngâ leipa ta, ngiapâ leipazy hnohta tlâhna chôta Abeipa Khazohpa awsaonapazy. Abeipa vâta kei ngâ leinapa, Abeipa vâta moh phaoh ngâ leinapa ta hro ama hawh lonapa. Chi pathlah tlô leipa ta, hu sâhna lonapazy he eima râh liata, eima chhôhkha liata, eima pakha liata molei khazia leinapa thabypa cha a za châ. Chavâta a pananoh ngânapa he maniah no, ngiapâ leipazy nata pazao lei ngânapa, siana nata moleina he liata heta keimo liata pananoh ngânapa, ahripa nata Khazohpa ma pananoh ngânapa. Cha hra cha ngiapâtuhpazy ta eima ngiapa cha a châ. Cha cha Khazohpa ta pahrâ la kha pa, Khazohpa ta charei la kha pa, ei chyhsazy a tahpazy cha ama châ. Cha cha Khazohpa ta, ama châta Paw ei châ aw, a tahpa chyhsazy cha ama châ. Paw, ei Paw Khazohpa Abeipa tahpa ta, chhôhkha chakaona liata zy, chhôhpa dâh tawh cha eima awsaotuhpa Khazohpa heta eima thlahchhânapa, ei palôh khopazy, eima tlôkhei tyhpa a nahthlie tyh leina chhâpa he, maniah ano pa kho. He liata, Mara ta maniah mo khei leipa moleinapa, eima siesai ngâ leipa hneina chôta Abeipa awsaonapa, pathaih leina chôta Abeipa awsaonapa, siesai ngâ leipa hneina chôta Abeipa awsaonapa, khizaw liata yna chôta Abeipa awsaonapa. Abeipa eima awsaona tlâ, Abeipa eima padona tlâ he eima thla ngâ vaw peimawh. Eima chareina tlâ pananoh leipa ta, Abeipa nata charei kha a chhuahnapa he Abeipa a pahlao thei, maniah a pahlao thei leinapa thabypa a châ. Chavâta sahma do liata tawhta Abeipa awsaopazy, sahma pari pari ngâna su tawhta, ni paru baw parupa, pathaih leina su tawhta Abeipa nata charei kha pa a chhuahnapa he, Abeipa hmô chhuahpa, Abeipa Siezy, za sa vei ta eima sie pa peimawh. Biehrai rei ta, gospel hla Khazohpa hlazy nathlie ta, Khazohpa a hmôpazy ama y. Cha hawhpa ei theipazy chu, ei theipazy rei khao vâ la. Atanoh Abeipa ta, a pananopa hmeiseihpa la, Biehrai zy rei ei ta no. Viasa pakyu lei ngâ ei ta, gospel hlazy dei thangâ ei ta, love song hlazy dei thangâ ei ta, gospel hla dei ta liata Khazohpa tlua ei ta, Biehrai liata Khazohpa tlua ei ta, ama hmô cha maw. Camp liata zy tlyma, crusade zy ma, a dia khai, chuna pakhyna zy dia ta no, ano dei ko la, zâ hnia tlyh ta liata chô ta message ei do vei ei ly ngaitapa cha, ao tha tia, na hra ta Biehrai rei tei hawpa cha kho vei, atahmâ ta Biehrai ei rei vei he la ma to thei na, tahmâ ta Khazohpa bie, tahmâ do su liata Khazohpa bie ei reipazy, Khazohpa hla nathliepazy, heta, eina panano ta camp liata heta, pahno hmeiseih nei na ta. Ei thlahpa hro, a châ awpa cha maw tahpazy, ei cha maw. Kha chyhsazy kho camp ngia hlei vei, no, a pakhy ko, a pakhy nawpa ta, chyu no zy pa ma tlô hlei vei ta. Kha zy maw, Khazohpa tlua ei ta, khizaw tawhta panano ngâ ei ta, niepa leipazy tawhta panano ngâ ei ta. A viasazy, khizaw ma, moleina tao ngâpazy, a taokhei ngâpazy tawhta panano ngâ ei ta. Cha a panano ngâna tawhta Khazohpa nata chareina tla, Biehrai reinapazy, Khazohpa hla nathlienapazy, Khazohpa nata charei nawpa su phapa cha charei lâpazy cha, Biehrai rei tla châna pazy hmâpa ta, Khazohpa hla nathlie hmâ ta, khizaw tawhta panano ei ta, Khazohpa ama tlua, Khazohpa nata ama charei khao na tla cha, Khazohpa nata ama charei khao na su cha liata cha Khazohpa ta, ei saw cha paw saw cha nô tahpa ta, ama palôhru liata, ama hnohta charei ta, ama liata, keimo liata, Khazohpa sawchapa na ei ta, cha cha ta palôhru liata, thlahpa râh liata, palôh râh liata, alyna thaphana mania pie ta, thaphana hnei ei ta, cha cha ta hro leina ama hnei, cha hawhpa hro tao tao khaina cha ta, cha hawhpa hro tao cha ta, ama pahrâpa nata charei lâpazy liata cha ta, Krista khochhihna, Krista hmia cha, a vaw lâ te. Cha cha eima râh ta, nô nata paw, eima sawnaw zy vâta a rôh tei pazy pie ta. Eima sawnaw pha ei sala, eima sawnaw ta Khazohpa pahno ei sala eima tahpazy khata. Eima sawnaw ta keimo liata Khazohpa hmô tlôh leipa cha khei la, Khazohpa direct ta, za palâ aw vei. Eima sawnaw châta Khazohpa thlalâ, eima nô nata paw, eima unawhpazy, eima pahrâlâhpazy châta Khazohpa thlalâ châ awpa. Heta cha. Niepa leipazy nata pahlao ngâ awpa, niepa leipazy nata a pazao lei ngâ awpa no. Siana nata moleina pahlao ngâ lei awpa, a panano ngâ awpa, he palôhru liata, he chyhsa liata pachai ngâ awpa. Khizaw tawhta, ama hry tawhta, a panano ngâ awpa. A za baw, cha chyhsazy châta na, Khazohpa châta lyuhchâpa hmeiseihpa châ ei ta, Krista châta lyuhchâpa hmeiseihpa châna cha ta, Khazohpa ta a pahrâlâhpa, charei lâpazy, ei chyhsazy tahpazy ta, ama châta paw châ aw, ei saw cha na saw paw zy tahpazy cha ama châ, cha hro cha hnei awpa ta nathlietuhpazy, dua Abeipa moh ta hropi ta, eima khao khei. Abeipa ta bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna ei vaw hnei tua aw. Hallelujah, Abei Paw, ei chyhsazy, ei cha tao aw ei, na tahpazy ei châ. Khizaw tawhta panano ngâpa, niepa leipazy tawhta panano ngâpa, siana nata moleina, âmo liata panano ngâpazy, ama châ tahpa vaw reih pi ta. Cha cha nâma châta lyuhchâpa châna awpa, nâma châta he khizaw liata thlalâ châna awpa a châ tahpa chhao eima rei. A nathlietuhpazy dua hnohta, Thlahpa ta bie rei la, na khotheina cha bie la palôhru ri liata, thlahpa liata bie na rei awpa ta khang ei ta na ta. Ama hnohta Thlahpa cha vaw tlô sala, ama hnohta na nano ngâna awpa cha vaw tlô sala, na Thlahpa Pathaih ta bao mah y. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.